Ta sjun Evangelio yu'un Marcos ta capítulo 6, ya kiltik ta banti versículo 1, versículo 1 al 6. Xch'ul k'op Dios, versión tseltal. Oxchujk tenejapa. Jesús en Nazaret. Te Jesús k'ot ta lum Nazaret, o k'ot ta slumal te Jesuse. Jich ya yal te sjun Dios: Salió Jesús de allí y vino a su tierra. Lok' bael tey a te Jesuse, bajt ta slumal, la sjoin bael te jnopojeletik yu'une. K'alal la sta sk'aalelal kux-o'tan, el día de reposo, jajch ta p'ijubteswanej ta bay te sinagogae. Bayal te mach'atik la yaiybeyik stojol te sk'ope, bayal ayan yo'tanik yu'un, y jich la yalik: ¿Banti la snop tel spisil in to te winike? ¿Banti la sta te sp'ijil ak'bile? ¿Banti la sta te yu'el ta spasel te jchajp a'teliletike? ¿Ma bal ja'uk te carpintero te yal te Maríae, sok ja' yijts'inab te Jacobo, te José, te Judas, sok te Simone? Sok ja' sjoy ta alatayel uuk te antsetik te ayik ta koliltike, xiik. Y se preguntaban por qué hacía milagros: ¿No es este el hijo del carpintero, hijo de María, hermano de Jacobo, de José, de Judas y de Simón? ¿Y no están también aquí con nosotros sus hermanas? Ja'uk me to, mas Jesús les decía: Ja'uk me to te Jesús jich la yal: Ta bayuk ya x-ich'ot ta muk' te jtul j-alwaneje, ja' nax ma x-ich'ot ta muk' yu'un te slumale, sok te spat xujke, sok te mach'atik ayik ta snae, xi'. No hay profeta sin honra, sino en su propia tierra, y entre sus parientes, y en su casa. Jich ma la spas jchajp a'teliletik tey a, y no pudo hacer allí ningún milagro. Cha'oxtul nax jchameletik la skajanbey sk'ab ta sjolik te la skoltaye. Te Jesús bayal ayan yo'tan yu'un te bit'il ma la xch'uunike. Y no pudo hacer allí ningún milagro, salvo que sanó a unos pocos. Y estaban asombrado de la incredulidad de ellos. Te Jesús bayal ayan yo'tan yu'un te bit'il ma la xch'uunike, sok la yokliy bael te ch'in lumetik te nopol ayike, sok la yaiy p'ijubteswanej tey a. Ahora ta versículo 7, Jesús la stikun lajchaytul ta yalel sk'op Dios, conocido como la misión de los 12. Versículo 7, jich ya yal: La yik' tel te lajchaytul jpuk-k'opetik yu'une, cheb cheb la stikun bael, sok la yak'bey bael tulan ya'tel ta slok'esel te pukuje. Después llamó a los 12 y comenzó a enviarlos de dos en dos. Les dio autoridad sobre los espíritus inmundos. La yak'bey tulan ya'telik ta slok'esel te espíritus inmundos o te pukujetike. La spas ta mantal te ma'yuk bi ya yich'ik bael xujt'uk ta swenta sbeik. Ja' nax me ak'a yich'ik bael te snabate'ike. Ma me xyich'ik bael xchojak'ik ni swajik ni stak'inik ta xchujkilik. Ak'a me slapik bael te xanabike. Ma me xyich'ik bael sjelk'u'ik. Sok la yalbey ya'iyik: Ta banti ya x-ochex ta nae ainanik tey a, ja' to teme la awijkitayik jilel te lume. Teme ay lum te ma sk'an xyik'exe sok teme ma sk'an ya'iyik stojole, lok'anik bael tey a, tijtana jilel te stanul awakanike. Ja' me seña ya yilik te ma ja'uk ta awentaik te ma la xch'uunike, xi' te Jesuse. Jich bajtik ta xcholel ta stojol te ants winiketike, swenta yu'un ya sujtes yo'tanik ta stojol Dios. Versículo 12. Y saliendo, predicaban que los hombres se arrepintiesen, y echaban fuera muchos demonios y ungían con aceite a muchos enfermos, y los sanaba. Sok la slok'esik tsobol pukujetik, sok la yak'beyik aceite ta sjolik tsobol jchameletik, jich kolik ta chamel. Muy bien. Ja' jich te sk'op Dios te yalbetik te Jesús te bin ut'il la yutsubtes te jchameletike y la slok'es te pukujetik ta yo'tanik te winiketike. Bueno, ja' to xan te yan vuelta. Dios ya yak'bet bendición yu'un te lectura, yu'un te xch'ul k'op te Diose.